Jid de ra nukhan taung zo amyo zo gi yao yo gon zin na gashao. Lai za thi vi me lo myai lo thu kho laodo cam re ngo Zami Zo John Paul Laman Khun Nyo kho ya cun gyo lo ze ngai. Ana khu gyo lo ne ra laodo cam ma Waimaw jo go khug me myan gedab ca me Pyithusit cam mang byu ge re taung mung gabo cha kho na ra akhyo zoe so na ra laodo. Lashio Loi Hu Se vagaung me vabyu shi yao nya bom za bao ra laodo ye, Mai Bai vagaung me phaung chug cam re mago tho le shi ru mung va khe na ra laodo cam re cun gyo lo ze ngai. Waimaw Wayan vagaung me December 14 ba ba myan gedab ca me Pyithusit cam hai mo nag lam me lam lam maga manyig lam ra mang byu ge re chon taung na ra akhyo vo ba yu ra. Myan gedab ca me Pyithusit cam ma December 14 ba ba Wayan vagaung me mang byu dayao re re bao mung cu lo byao ra akhyo jo ru ngai mung myi thon dao shi lang lang dam vagaung khug vo mung nag lam me lam lam ga mo ra yam khao chon vo taung ra akhyo vo ba yu ra. Mang byu cam re pe mung yang chon taung lo ga ra ru cam re cao za mago ba shi ru ngai, yang re taung mang shang lo gedab khe atho ato kai ga mig mung chon taung lo ra ayao jo ra akhyo vabyu gi ta na ko ru ngai. Che ra myan gedab ca me Pyithusit cam ma lai lo va khe me Wayan vagaung me tang hain va kham kham gig pho mung ye ye lo lo mang byu ge re lam cha ra akhyo, ngoe gog zo ra akhyo cam zoe so na ra akhyo re re vo ba yu ra. Se mang Lashio Loi Hu Se vagaung me vabyu shi yao December 13 ba ba taung gaung khyo thod mo vo ye shon ra me nya bom mye za bao ra akhyo vo ba yu ra. Bom za bao yu ra kon 30 ze ngai ba lao de dayao a kon shi sun byao mung kon 16 ze ngai ba vegen dayao a den de byao ru mung ana au vagaung me mache yo me mache pho ya khe yo na ra akhyo vo ba yu ra. Loi Hu Se vagaung ye me myan gedab ca MNDAA, TNLA ga phung cam ge du su lab sab ra jo go ngai mung cao za mago ba shi ru za maga che ra vagaung avai ayin me vabyu cam ta zab zab nya bom za bao yu ra akhyo jo ru re vo ba ra. Ba thug shag mang cang kham se dang ban va tham o khug Sud Ngai Zub Me ba lugaung me phaung chug cam re mago tho aung shi ram cho phaung chug tho ne ayo lai lo byao mung gyo sun byao ne ru re mi gaung yug na ra akhyo phaung chug khin kai ra mang byu ge me vo ba yu ra. Lai lo va November 28 ba ba me phaung chug khin kai ra mang byu ge ha mang me phaung chug vai ne company ge phaung chug go tho lai yu ne ru re te mung ya online gaung kham phao zoe so ru ngai, yang re ge cam pig do shi ru mung phaung chug cam mago tho lai shi ru ngai. Phaung chug tho ne ayo me mago tho long ru cam zo khun pig ru re gao jun re mago byao ne ru re mi gaung yug na ra akhyo Sud Ngai Zub Me ba lugaung me lao de maran tu nan ta ra. Gazin ya November khe me phaung chug cam re tho mung vo tho aung na va ru ngai, yang re ana zin ya ge tam ma phong shi ru mung ana jo sho mago tho lai shi ra akhyo vo ba yu ra. Laodo cam re caung gyo ru che me dub no va laodo re teng gyo na ko ra, jid de ra nukhan taung zo amyo zo gi yao yo gon zin na gashao.